একটা ছেলে হিন্দু ধর্ম ত্যাগ দিয়া মুসলিম ধর্ম আপনাইছে। হে বন্ধুরা, কারেক্ট হুনছইন, কিতার লগে কি লাগি তে আমি সম্পূর্ণ আপনারারে ভাঙ্গিয়া কইমু, আপনারা পুরা ভিডিওটা দেখিয়া যাইবা। তো সময় নষ্ট না করিয়া ভিডিওটা স্টার্ট করি। কিতা খবর ভাই অকল, ভালা আছইন? আর আশা করি আপনারা সবাই ভালা আছইন। তো ভাই অকল, আপনারা নিশ্চয় দেখছইন বর্তমান সোশ্যাল মিডিয়ার মাঝে খুব ভাইরাল এবং সব নিউজ চ্যানেলও ইটা একদম পুরা দেখানিয়র, বারবার দেখানিয়র যেন একজন হিন্দু ছেলে, একটা হিন্দু ঘরর ফুয়া, হে হিন্দু ধর্ম ত্যাগ দিয়া মুসলিম ধর্মত আই গেছে। তাতে আমার কুনু প্রবলেম নাই, আমার কুনু জাত অসুবিধা নাই, আমার লাগি একটা ভালা কথা। কিন্তু যাই হোক, ইটা বিষয়ে ভিডিও বানাইতে থুড়া মানে বেড়া লাগে, বুঝছো না নি? বেড়া মানে কিতা, বহুত বড় বেড়ার আই অইতাত, তাতে আমার কোনো সমস্যা নাই। আমি একটা জিনিস বন্ধুরা ভাঙ্গিয়া কইতে চাইমু, কিছু মানষে তারে লইয়া বহুত সমালোচনা করতরা যেন হে কিতার লগে এই ধর্ম ছাড়িয়া গেল গিয়া, হি ধর্মত গেল গিয়া, এই সেই নানান উল্টা মানি তারে লইয়া পুরা বিতর্ক। কিছু মানষে তারে গাইলাইতরা। হ্যাঁ, দেখো, ইটা তো তার মর্জি, হে কোন ধর্মত হে যাইতে চায়। দেখো, কত ইলা বহুত মুসলিমও আছইন, যেন মুসলিম ধর্ম ত্যাগ দিয়া তারা হিন্দু ধর্মত গেছইন, ইলা আছইন। আর বহুত আছইন হিন্দু ধর্ম ত্যাগ দিয়া মুসলিম ধর্মত আইছইন, যে যেটা বুঝতে পারছে। তে এই যে ভাইটা, হে কিতার লগে হিন্দু ধর্ম ত্যাগ দিয়া মুসলিম ধর্ম হে লইলিছে, মানে মুসলিম ধর্মত হে আই গেছে, হে ওখানো কইছে যেন হে স্বপ্নে দেখছে, হে স্বপ্নে দেখছে যেন মুসলিম একটা শ্রেষ্ঠ ধর্ম এবং মুসলিম অইল গিয়া লাস্ট ধর্ম, মানে মুসলিম অইল গিয়া একদম শ্রেষ্ঠ ধর্ম, মুসলিম অইল গিয়া একদম মানে বিশ্বাস করার মতো একটা ধর্ম। মুসলিম ধর্মত সব কিছু আছে। তার আর কি, যেটা আমি ডাইরেক্টলি তার মুখর কথা হুনছি ওখানো কইয়ার, যেন মুসলিম ধর্মত হে কইছে সুখ আছে, শান্তি আছে এবং মুসলিম অইল গিয়া শ্রেষ্ঠ ধর্ম, এর লাগি হে মুসলিম ধর্ম আপনাইছে ওখান কইছে। তে যাই হোক, এই বিষয়টা নিয়া বহুতে মানে ভিডিও বানাইরা, মানে একদম সোশ্যাল মিডিয়ার মাঝে তারে খালি বারবার আইয়া গাইলাইতরা। আমি এই জিনিসটা এখনো বুঝছি না ভাই। আমি ওখানে কইতে চাইমু, তার যদি ভাল লাগছে, হে ঠিক আছে, হে স্বপ্নে দেখছে, তার ভাল লাগছে, হে তার ইচ্ছা, হে খার, হে কামাই করের, হ্যাঁ, হে চাহে হিন্দু ধর্মত যাক, চাহে মুসলিম ধর্মত যাক, তাতে আমরা তার লগে তো হাল্লা করিয়া লাভ নাই না। হে যেটা বুঝতে পারছে, হে ওটাই করিয়া গেছে। এখন একটা জিনিস আমি বুঝাইয়া কই, যদি একজন মানষে কাম করিয়া, মেহনত করিয়া খায়, তাতে কুনু অসুবিধা নাই, তাতে উল্টা পারলে তো মানুষ আরও জ্বলবা। কিন্তু একজন মানুষ যখন পথর ধারো বইয়া খানি পায় না, তখন ই বিষয়ে মাততা নায় কেউ, তখন আওয়াজ উঠাইতা নায় কেউ। যখন দেখিলিবা হে ধর্ম পরিবর্তন করিলিছে, তখন দেখবায় তার পিছে আঙ্গুল দেরা ফারা আইছইন। আরে যে সময় হে কুনু মুসিবতো ফাঁসের, হে কুনু প্রবলেমর মাঝে আছে, হে খাইতে পার না, হি সময় হিগুর ধার কেউ লইতা নায়, হিতা বিষয়ে মাততাও নায়। আর যখন দেখবা হে ই ধর্ম ছাড়িয়া হ ধর্মত গেছে গিয়া, তখন আই যিবা সব ফিসাইয়া কোনটা, কারণ এই জিনিসটা বহুত খারাপ কথা। যদি একজন মানষে যুদিন একটা ধর্ম চেঞ্জ করি আরেকটা ধর্ম যুদিন যায় গিয়া, তাতে যুদিন অত অসুবিধা, তা অইলে সেম চউখে তুমিতাইন দেখতে লাগবো যেন এই হিন্দু মুসলিম না অইয়া যেন পথর ধারো যেতা ভিখারি আছইন, যেতা খাইতে পাররা না, হতারে গিয়া সাহায্য করো না, এর থাকি বহুত আরও বেশি ফায়দা অইব। তারপরে লাগে সমালোচনা করিও, যেন আমরা তারে অতটুকু হেল্প করছি, অতটুকু সাহায্য করছি, তারপরও হে ধর্ম ছাড়িয়া হ ধর্মত গেছে। তখন কত বিল কাটে, ঠিক নি না? কথাখান আপনারা কমেন্ট বক্সো জানাইবা, কারণ না পারতে আর কি ইতা বিষয়ে কিছু মাততে লাগে, না মাতলে আর উপায় নাই। কারণ একজন মানুষ ধর্ম ত্যাগ করছে, তার পিছে আই যিবা সব আইয়া কুন্টানি। এর লাগিয়া ভিডিওটা পারইন যুদিন শেয়ার করি দিবা আর কমেন্ট করিয়া মতামত জানাইবা, যেন আমি যে কথাখানাইন কইলাম, ইকসাইন কিতা বুঝলা, আপনারা ঠিক বুঝছইন নি? কারণ যে দেখো, আমি একটা জিনিস কইমু, যেসা যেসা ধর্মত যাউক, হে তার ইচ্ছা, হে যেখান বুঝের ওখান করে, তাতে তো একদম হাল্লা চিল্লা করিয়া তারে হুমকি দিয়া এই করমু, সেই করমু, ইতা করিয়া তো লাভ নাই না। তো ও কথা আমি কইতে চাইয়ার, ভিডিওটা একটু ভালা লাগলে শেয়ার করি দিন।